Ole dadinggu, ta kalada atena bata pataboka ne channel YouTube YKB Panewe Wewewa. Tomanda tarenge pona lina mola marawi, mainda kata sembayang. O Ama manena surga dana, matuke arosaga mu, mukarawa matoleka ma duke nebina. Nebina Mori kamarengena li kabola ndugu limangge. Yaki me ngeon tua, ngana kam pakako ngo ne li pareta mu, ne bampakako toleka ma ponutana. Renge ki mali sembayang Mori, ua upi mandi salam. Oro ngarna namane mu murumbi Yesu Kristu, tanggulisu tangkukam. Amin. Ole dadinggu, lina Morinda parengenda ne lodo, ta deke wangge walina buku renungan Wasiat, ne judulna lungguina we. Yala Ama natuluni ata apadeku. Deke wangge Li Dodo, kawuku 146, mata 5 ndalara 10. Na pakananunda ina ne'e, walina Li Dodo, kawuku 146, mata 8c. Ina we lina mola marawi. Yala Ama mowolo, Mori amarawi, na manawarani na ata ina takana. Ole dadinggu, na mangeda pongo ata apakako e ne manawarna ne umana Yala, atau ne gereja dana pe ida. Taka ne toleka na pe iya lodona, ne ida na maro pongge, walina ne pata manawara ina takana. Ne ito na alwe bata taboka ida ata, andua atena ne pudana. Lango kopoe, ne toleka da apa iya lodona. Kanyawe ba pane dengandi da ole da uma. Mono kanyawe ne pendu papu wili waida. Ne ida ndama lewar pongki ba pakako e ne pata a eka-eka. Ne tauda apa tudana nda pandege andua. Nda luru taki. Mono nda pe iya kingge ate da. Ne parawi da ne pedudana na eka we. Mono ne parawi da ne iya lodo iya loda. Na eka domo. Ole dadinggu, ne lina Yala parengenda ne lodo, hapalolo nda baranda ito. Na Mori nda enga wi bana tulu nda ito ata milandengo. Aka nede kalawara. Ama wila. Nda patuke da ole atana. Ha ana lalo. Mono ngarakua na mine walo. Lango kopo waina, na Yala na rai katutuna. Ngarai pamanawarana, mono patuluna. Ne Li Dodo na palolo nda ito. Na Yala na maringi mono na tulu ngarakua na ata apakako na ne andua. Mono apakako na ne li paretana. Ole dadinggu, ne ito bata kalaluna patuluna Mori. Na Mori nda enga ni tidindonga nda bantulu nda ito. Nyakido, ne ito, ngae nang kata pakako ne aina takana. Mangeda ata na pakako andua ne pudana. Taka ne aina takana na marongge ne ina lina mola marawi. Baina ko taka lairo kongge bana manawaranda mono bana tulu ngata nda na Yala. Mainda, kata toleka wainge mono kata pakako e ne pambei atana Yala. Dukana lina mola marawi, ku aindum, ngarakua mi, du ole dadinggu, ngae kata pakako ne toleka danda ito iya ata, iya ata. Amin. Mainda kata sambayang. U Muri manena surga dana, madingi u terima kasih. Uyama kaloga, pamarenge ngo neti li kabolam. Yaki me ngaum tua Mori, kam pakako ngo apa we te li paretam. Ngano ngo ne toleka ma puntana kana manandege. Renge mali sambayang Mori, oro ngarna anamane mu murumbi Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, dukana lina Morinda parengenda dabulakan. Like we, subscribe we, mono pangindige barada du ole dadinda wadeka, ngae nanggu kata dana ndo mana, bata marenga dengani YKB Sumba Panewe Wewewa, bata talarange lina Mori Yesunda. Maringina.